Voisun hi tarik 5 December, kum 2025 a ni a. Guwahati Hmar Welfare Society in Sikpui Ruoi a huoihawt chu voisun hin program hmang dingin tuhin mipui kan fe ṭan mek a. Hi lai hmun hi GMC Auditorium, Guwahati a ni a. Hi a hmun khawm hin hawi khawp el a, kei khawm hi ka zuk fe phei phei mek a. Hi lai hin voisun chu, my partner, how are you? Come, come, come. Voisun chu ei rock and roll ding a. Saw lai se my partner um a. My partner, ei dam a ni naw? Yeah, wow, wow. You are very, very smart, no, today, yeah? My partner is very, very smart. I va zuk nal de, my partner. Wow, wow, wow. Hi dinit to voisun my partner hi. Hi voisun chu hi GMC Auditorium-a Hmar Welfare Society Guwahati in Sikpui Ruoi a buotsai chu. Hi lai hin hmang ding kan buotsai mek a. Hi an nal thei khawp el, hotuhai khawm, hotu lien hai. E, Tlangval Dennis, ei dam a ni naw? Voisun chu ei va nal de. Hi hotupa Pu Lalremthang, smart ṭhak khawp el hi. An nal hi. Voisun chu ei rock and roll ding a. Hi vai Pi Lawmte hai, Pu David Neithamhai nupa an mawi veng veng khawp el. Anni hi ching ti lai khawm an mawi zing hlak a nih. Hi hi mawi tak an nih. Pi Lawmte le Pu David Neitham anni hi an fel. A fel khawm an fel a. Hi lai hmun hi a mawi in khai, kei khawm la ki le ko in post ding lai khan. An nal veng veng khawp el, an nal nal tak a nih. Hi. Ana Pi Lawmte, ei nal lawm lawm de. Wow, wow, wow. In inlar ding, in inlar ding tei tei hi. Ei inlar ding te. Esther, ei dam a ni naw? E, mawi. Oh, chibai, chibai, Sikpui Ruoi chibai aw le. Sikpui Ruoi hi Hmarhai ta dingin a bikin festival poimaw tak el, major festival for Hmar people a nih. Voisun a mi hi Hmarhai ta dingin ni poimaw tak el a ni a. Hi lai reception hai, hotuhai, Tlangval Dennis, nunghak Esther Thiek hai le an lo ṭhung mek a. Voisun chu an hawi ding a ni maw? Hi nunghak Rebek Leiri, Guwahati nunghak hmelṭhan hi badge a mi bel pek mek a ni a. Rebek, nang khawm i nal lawm lawm de, khawm i le zuk in post ei tih. Nunghak Rebek Leiri, Guwahati nunghak hmelṭha le fel em em a ni ma hi. Voisun chu an fel thei khawp el, an mawi thei. A hmun hin hawi bawk a, voisun hi lai hi. Dit tawkin a sung saw inthlengna thei a ni a, nakie le ka la hung suklang ding a ni a. Hi va hi, Pu Hosia le Pu Lalpalien hai khawm an hung mek a. Pu Hosia, nang khawm i smart lawm lawm de na, voisun hin. In nal thei, in nal zia tan nal tak an nih. Saw Pu Lalpalien khawm an nal veng veng khawp el. Hi Pu Lalringsan khawm a buoi ve nawk nawk a mai. Pa fel tak el a nih Pu Lalringsan hi. Hi Pu Manghai, Pu Mang Lalthum hai lo um a. Val Upa Pu Lalringlawm le. Ei nal thei maw voisun chu. In birthday ni tawp a ni ti in chei dan hi. Hi ka my partner pakhat nu hi Pi Lalnghatkim. A nal rek hi, hi vai ka partner nu tho a ni khawm hi. Khawm hi a nal a, nal a nih. Pi Lalduhawm hi. Nal deu deu ka hriet thiem ta nawh. E, Pu Hmangruothang, ei dam a ni naw? E, ei phur tlang a ni naw voisun chu? Ana i smart de. E, security ding maw? E, he ṭi um ding chu te chu. Ka zuk ṭi nghal che ni te. Hi security ding hai na, biek ṭhat an ngai ṭan ding ni tlat. Zantieng le ei buoi nuom met awm a. Hi biek ṭhat an ngai ding ni. Mi man naw ro, mi man naw ro kei chu, Pu Hmangruo. Polio tieng pang hai in strict ding. E, he, khei. Ei inbiek ṭha nghal ding raw se re aw, eini chu. Pu Hmangruothang, inbiek ṭha nghal ding raw se. Maw, Pu Ringlawm. Ei inbiek ṭha ni kha aw, zantieng chu. In man kha. Pawn naw mei ni.